ໃນວັນທີ 22 ກຸມພາ 2026 ກອງບັນຊາການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງສາລະວັນ ໄດ້ຈັດພິທີປ່ອນບັດເລືອກຕັ້ງສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 10 ແລະ ສະພາປະຊາຊົນຂັ້ນແຂວງຊຸດທີ 5 ຈັດຂຶ້ນດ້ວຍບັນຍາກາດຄຶກຄື້ນ ແລະ ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ຢູ່ທີ່ຈຸດເດີ່ນກອງບັນຊາການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງ. ເຂົ້າຮ່ວມຕິດຕາມຂອງທ່ານ ສີເຮງ ຫອມສົມບັດ ປະທານຄະນະສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດ ປະຈຳເຂດເລືອກຕັ້ງທີ 14 ປະທານສະພາປະຊາຊົນແຂວງ, ຮອງປະທານຜູ້ປະຈຳການຄະນະກຳມະການເລືອກຕັ້ງແຂວງສາລະວັນ, ທ່ານ ພົນຈັດຕະວາ ສີເສີດ ສອນດາລາ ຄະນະປະຈຳພັກແຂວງ, ຫົວໜ້າກອງບັນຊາການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງ, ມີຫົວໜ້າໜ່ວຍປ່ອນບັດ ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງ, ຄະນະພັກ, ຄະນະບັນຊາ, ຫ້ອງກອງພັນ, ກອງບັນຊາການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບເມືອງສາລະວັນ, ບັນດາສະຫາຍນາຍ ແລະ ພົນຕຳຫຼວດ ພ້ອມດ້ວຍນັກສຶກສາເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນໂອກາດດັ່ງກ່າວ, ທ່ານ ພົນຈັດຕະວາ ສີເສີດ ສອນດາລາ ຄະນະປະຈຳພັກແຂວງ, ຫົວໜ້າກອງບັນຊາການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງສາລະວັນ ໄດ້ໃຫ້ສຳພາດຕໍ່ສື່ມວນຊົນວ່າ ໂດຍປະຕິບັດຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງສູນກາງພັກ ຕໍ່ການກະກຽມຄວາມພ້ອມ ໃນການປ່ອນບັດເລືອກຕັ້ງເອົາສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 10 ແລະ ສະພາປະຊາຊົນຂັ້ນແຂວງຊຸດທີ 5 ໃຫ້ເປັນຂະບວນການຟົດຟື້ນຂອງກຳລັງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງສາລະວັນ ເພື່ອເປັນການເສີມຂະຫຍາຍສິດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນເຂົ້າໃນການຄຸ້ມຄອງບໍລິຫານລັດ ດ້ວຍການສ້າງເງື່ອນໄຂອຳນວຍຄວາມສະດວກດ້ານຕ່າງໆໃຫ້ປະຊາຊົນ ບັນດາເຜົ່າໄດ້ນຳໃຊ້ສິດປະຊາທິປະໄຕຕາມທີ່ໄດ້ກຳນົດໄວ້ໃນລັດຖະທຳມະນູນ ແລະ ກົດໝາຍ ເພື່ອເລືອກເອົາຕົວແທນແຫ່ງສິດຜົນປະໂຫຍດອັນຊອບທຳຂອງຕົນ. ການເອົາໃຈໃສ່ຄັດເລືອກບຸກຄະລາກອນຜູ້ສະໝັກຮັບເລືອກຕັ້ງ ເປັນໜ້າທີ່ການເມືອງສຳຄັນຂອງປະຊາຊົນ ບັນດາເຜົ່າ ເວົ້າສະເພາະກໍຄືໃນທົ່ວກຳລັງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງສາລະວັນ ທີ່ພ້ອມກັນອອກມາໃຊ້ສິດເລືອກຕັ້ງຂອງຕົນຢ່າງພ້ອມພຽງ. ສຳລັບໜ່ວຍປ່ອນບັດປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງ ມີຜູ້ມີສິດປ່ອນບັດເລືອກຕັ້ງນັບແຕ່ອາຍຸ 18 ປີຂຶ້ນໄປ ມີຈຳນວນທັງໝົດ 800 ກວ່າຄົນ, ຍິງ 200 ກວ່າຄົນ. ໃນນັ້ນໄດ້ກຳນົດສອງໜ່ວຍປ່ອນບັດ ແລະ ການເຂົ້າຮ່ວມປ່ອນບັດຕົວຈິງ ແມ່ນໄດ້ສຳເລັດຕາມແຜນການທີ່ວາງໄວ້ 100 ສ່ວນ 100. ມື້ນີ້ເນາະ ກຳລັງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບຂອງພວກເຮົາ ເປີດຂະບວນການຢ່າງເປັນທາງການໃນການປ່ອນບັດເລືອກຕັ້ງເນາະ. ການຄວາມພ້ອມນີ້ ເຖິງພວກເຮົາໄດ້ນັບຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມພິທີເປີດເນາະ ໄດ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໃຫ້ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບການທີ່ໄດ້ກຳນົດອອກຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ໝູ່ເຮົາໄດ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ. ຊັ້ນມາຮອດມື້ນີ້ເນາະ ພາຍຫຼັງເປີດແລ້ວກໍຢ່າງເປັນລະບົບແລ້ວເນາະ ກໍມີຄະນະພັກ, ຄະນະບັນຊາ, ຄະນະຮັບຜິດຊອບ, ອະນຸກຳມະການ ໄດ້ປ່ອນຕາມລະບຽບຫຼັກການ ພ້ອມທັງນາຍ ແລະ ພົນຕຳຫຼວດ ໄດ້ເຮັດເປັນຂະບວນຟົດຟື້ນຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ເປັນບັນຍາກາດເຮັດໃຫ້ທົ່ວສັງຄົມ ແລ້ວກໍທັງເຮັດໜ້າທີ່ວຽກງານປ້ອງກັນ ນອກຈາກຢູ່ຈຸດຂອງແຂວງແລ້ວ ກໍຍັງໄດ້ມີຈຸດຢູ່ໂຮງຮຽນນາຍສິບອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຈັດຕັ້ງຕໍ່ກຳລັງຂອງພວກເຮົາ ກໍມີເຫຼົ່າວິຊາສະເພາະກໍໄດ້ປ່ອນອັນນີ້ໃນມື້ນີ້ນີ້. ພ້ອມກັນນັ້ນກໍນັບທັງບັນດາເມືອງ ກອງບັນຊາການ ປກສ ເມືອງ ກໍໄດ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ມີຄວາມເປັນເອກະພາບກັນສູງໃນການປ່ອນບັດ. ສະນັ້ນກໍຄາດຄະເນວ່າຮັບປະກັນໃຫ້ 100 ສ່ວນ 100 ຫັ້ນແຫຼ້ວເນາະ ໃນການນັບທັງວຽກງານປ້ອງກັນ ນັບທັງນາຍຕຳຫຼວດຂອງພວກເຮົາໄປໃຊ້ສິດເນາະ ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບການ ແລ້ວກໍຮັບປະກັນດ້ານເວລາ ກໍຄິດວ່າຈົນສຳເລັດເນາະ. ພາຍຫຼັງສຳເລັດການປ່ອນບັດໃນຄັ້ງນີ້ນະ ແມ່ນສຸມໃສ່ຕໍ່ກັບວຽກງານປ້ອງກັນເນາະ ໃນຂອບເຂດທົ່ວແຂວງຂອງພວກເຮົານີ້ ກໍໃຫ້ຮັບປະກັນ 100 ສ່ວນ 100 ເດ້ ຕໍ່ກັບວຽກງານປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບນີ້. ໝູ່ເຮົາກໍໄດ້ຈັດວາງກຳລັງ ໄດ້ສ້າງແຜນແມ່ບົດ ເປັນລະບົບຄົບຊຸດ ນັບທັງແຂວງທັງເມືອງເນາະ ແລ້ວກໍອອກແຈ້ງການຫຼາຍສະບັບ ໃຫ້ບັນດາກຳລັງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ນັບທັງຕຳຫຼວດບໍລິການປະຊາຊົນຢູ່ຂັ້ນບ້ານຮາກຖານ ຈຸດຫຼໍ່ແຫຼມຊາຍແດນ ເຫຼົ່າວິຊາສະເພາະອື່ນໆ ກໍໃຫ້ມີການຢູ່ໃນຄວາມສະຫງົບ. ພ້ອມນັ້ນກໍໄດ້ສຸມໃສ່ວຽກງານການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບໃນຂອບເຂດທົ່ວແຂວງສາລະວັນ ໂດຍຈັດວາງກຳລັງໃນແຕ່ລະຈຸດ ແລະ ອອກແຈ້ງການໃຫ້ບັນດາກຳລັງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບໃຫ້ບັນດາເມືອງ ນັບທັງຕຳຫຼວດບໍລິການປະຊາຊົນຢູ່ຂັ້ນຮາກຖານບ້ານ, ຈຸດຫຼໍ່ແຫຼມຊາຍແດນ, ເຫຼົ່າວິຊາສະເພາະ. ທ່ານຍັງໄດ້ຮຽກຮ້ອງມາຍັງປະຊາຊົນທຸກທົ່ວໜ້າ ຕ້ອງໄດ້ປະກອບສ່ວນທາງດ້ານວຽກງານປ້ອງກັນຊາດ, ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບໃຫ້ກາຍເປັນຂອງທົ່ວປວງຊົນ, ເຮັດໃຫ້ບັດເລືອກຕັ້ງໃນຄັ້ງນີ້ປຽບເໝືອນບຸນໃຫຍ່ປາງໜຶ່ງ ແລະ ຮັບປະກັນຮອບດ້ານ, ໂດຍສະເພາະວຽກງານປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບໃຫ້ມີຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ແລະ ມີຄວາມປອດໄພ.